มีเรื่องมาเว้าพี่น้องเอ้ย เป็นครีเอเตอร์ส่ำนี้ก็ว่าพอปานเป็นดารา พี่น้องเอ้ย มื้อคืนนี้ช่างวุฒิไปเบิ่งหมอลำอยู่บ้านนาเลียง อำเภอนาแก พี่น้องเอ้ย เอฟซีมาทักสามสี่คนพี่น้อง ทางเข้างานก็มาทักผู้หนึ่ง แล้วก็ไปนั่งฟังลำอยู่หน้ามิกซ์เครื่องเสียงกะผู้หนึ่งมาทักช่างวุฒินะ แล้วก็หม่องจอดรถผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย ช่างวุฒิก็งงเนาะ เอ้า เขาคือฮู้จักชื่อช่างวุฒิเนาะ ลืมว่าผู้เจ้าเป็นครีเอเตอร์เฮ็ดคลิป ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาก็เลยว่า แม่นช่างวุฒิอยู่บ่จ้า เพิ่นว่า โอ้ แม่นครับผม ครีเอเตอร์บ่เจ้าก็ได้ แม่น ติดตามเจ้าอยู่ เพิ่นว่า ป๊าด เขาเจ้าก็เลยเว้าจั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้หา โตจริงพัดคือหล่อแท้ เพิ่นว่า โอ้ย ว่าสิบอกอยู่ว่าเจ้าสีขี้ตาใหม่เบิ่งดูหา แม่นเจ้าตาลายบ่ ข้อยว่า พี่น้อง ดีใจได๋ เฮามาเป็นครีเอเตอร์ก็ว่าพอปานเฮาเป็นดารา พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนฮู้จักหลายบ้านหลายเมืองเด้อ เขาเจ้าก็ทัก ร้านขายข้าวจี่ก็ทักมื้อคืนนี้ ช่างวุฒิ ช่างวุฒิ เพิ่นว่า เออ แม่นช่างวุฒิอยู่บ่จ้า เพิ่น โอ้ แม่นล่ะครับ เบิดโต ข้อยก็ตอบจั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ หลายผู้หลายคนเพิ่นทักหั้นนะ เพิ่นเห็นเฮาอยู่ในโซเชียล เพิ่นเห็นเฮาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ เพิ่นเห็นเพิ่นก็ทัก เพิ่นก็ถ่ายล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ช่างวุฒิออกมารถ มันดึกแล้ว ก็เลยออกมาย่างมาเบิ่งรถ มาคอยเบิ่งรถหั้นนะ ย่านรถเหี่ย ก็ทักอีก บัดนี้เพิ่นซุบซิบซุบซิบกันนะ เฮ้ย แม่นช่างวุฒิอยู่บ่นะ แม่นช่างวุฒิอยู่บ่นะ เอ้ย ที่เห็นลาวเฮ็ดคลิปตลกหั้นนะ แม่นอยู่บ่ เพิ่นว่า เออ ช่างวุฒิได้ยินก็เลยเหลียวไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ แม่นช่างวุฒิอยู่บ่จ้า โอ้ แม่นครับผม ช่างวุฒินี่ล่ะเป็นครีเอเตอร์ เจ้าก็เป็นครีเอเตอร์คือกันบ่ เพิ่นว่า แม่นจ้า เพิ่นว่า ขอถ่ายรูปแหน่ ขอถ่ายรูปแหน่ เพิ่นว่า ช่างวุฒิก็ให้เพิ่นถ่ายแล้วเนาะ ช่างวุฒิก็เก๊กหล่อใส่แล้วบัดนี้ มื้อคืนนี้ โอ้ย เพิ่นก็เว้าว่า โตจริงคือหล่อแท้ซะ โตจริงคือบ่คือในโทรศัพท์ เพิ่นว่า โอ้ย จักละ บัดถ่ายรูปแล้ว บัดเขาย่างไปปะ เขาสิว่า อุ้ย หน้าตาคือปวกนี่ก็สิบ่ฮู้เนาะ ต่อหน้าเขาเจ้าก็สิย้องซื่อๆ นั่นล่ะ ก็บ่จักดอกหวา ก็ซ่างดอก สิย้องบ่ย้อง ต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามซ่าง แต่ว่าดีใจเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาทักมาทายหลายบ้านหลายเมือง บ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกัน บ่เคยฮู้จักกันมาก่อน พวมมาฮู้จักกันตอนเป็นครีเอเตอร์ เขาเจ้าก็มาทัก โอ้ย ดีใจ เป็นครีเอเตอร์ เฮามาเฮ็ดคลิปมาสร้างรายได้พี่น้อง คันบ่ได้เงินก็อย่าไปเสียดาย เฮาได้มิตรภาพ ได้พี่ได้น้องหลายบ้านหลายเมือง จั่งซี้ล่ะ ช่างวุฒิไปไสเขาเจ้าก็ทักทาย โถ ขนาดผู้ติดตามยังบ่ฮอดหมื่นคนก็ยังมาทักทายสามสี่คน คันผู้ติดตามเป็นแสนคือเพิ่น บัดสิบ่มา ทักทายเบิดบ้านซะบ่ สิบ่เชิญไปกินต้มไก่ฮอดเฮือนพู้นบ่ โอ้ย สมาคักพี่น้อง มื้อคืนนี้คันว่าช่างวุฒิบ่ได้ยินผู้ใดเอิ้นใส่ ผู้ใดทักทายกะอย่าว่าช่างวุฒิเด้อพี่น้องเด้อ คนกะหลาย เสียงเครื่องกะดังพี่น้อง ช่างวุฒิกะแปลกอยู่ คน คือหันหน้ามาเบิ่งช่างวุฒิแท้ หันหน้ามาแล้วกะซุบซิบซุบซิบกัน คล้ายๆ ว่า แม่นช่างวุฒิอยู่บ่ล่ะ หาช่างวุฒิหาเห็นอยู่บ่หาสู เออ ผู้เฒ่าก็ทักทายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คันว่าช่างวุฒิบ่ได้ตอบบ่ได้หยัง คันว่าช่างวุฒิหรือว่าเอิ้นแล้วบ่ได้ยินกะเสียงเครื่องมันดังพี่น้อง ช่างวุฒิบ่ได้หยิ่งเด้อ ทักทายกะตอบรับสู่คนหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อันคักติดใจแต่ผู้เพิ่นเว้าว่า โตจริงนี่หล่อกว่าในโทรศัพท์เนาะนี่นะ โอ้ย หรือว่าหล่ออีหลีอยู่บ่ล่ะ หึ ก็พอเบิ่งอยู่ได๋เนาะพี่น้อง เออ ก็พอเบิ่งของข้อยอยู่ได๋เนาะ ลูกตะโลก็พอเบิ่งอยู่เด้อห่าน เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คันมีแนวมาเว้า ก็สิมาเว้าให้ฟังใหม่ ไปเบิ่งหมอลำมื้อคืนนี้ก็จนซอดแจ้ง ม่วน หมอลำวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ ก็ดีคักแท้ใด๋ ปีนี้อลังการงานสร้าง แสงสีเสียงจัดเต็ม คนฟังลำจนซอดแจ้งก็บ่ยอมเลิกบ่ยอมเมือพี่น้อง ปกติยามแจ้งๆ นี่คนเบิ่งหมอลำเหลือบ่ได้พอ 100 คนใด๋ อันนี้เหลือตั้งหลาย เหลือเกือบส่ำครึ่งหนึ่งของมื้อคืนนี้ ป๊าด สมาคักแน่แท้ ขนาดเสียบัตรเข้า 80 เด้อนี่ คันว่าของฟรีนี่โย บ่มีฮอดหม่องอยู่